Yate mohan bishi morom kuri thaka, aro mohan karne pillar, dangor pillar ekta, hopeful ekta, mohan la raja aro rani, tai jun ena dunia chari kena, tai jun ena jai ja karne, this year 2026 Konyak Aoleng, Sangsa Aoleng, mohan toh khushi napala etu ase mohan. Hoi, nijor nijor la choka te mangso khan kini na, kina tu khai. Ena tu thake. Hoile bi eku gana sana laga aru ki ki la sports khan, ki ki items, eku program ready kora nai. This year mohan Sangsa khan tu hoile, etu karne mohan Black Day nishina na, ena hoina mohan bhal pra Aoleng kha nai de koina etu janai di ase. Ena ase, bosti te Aoleng hoile bi sabi. Etia koa nishina mohan mon khushi napa sal ase etu sal. Last year 2025 te, etu before 2026 Aoleng age te raja rani duita muri ja karne mohan khushi napala Sangsa public khan mohan bosti ena ase. Aji tu jua kali pra shuru hoina Aoleng asile, Konyak Aoleng hoile bi kun bi enjoy nai. Kun bi traditional lagai na aro banduk mara mari eku hona nai. Ena chupchap kena silent te ase de koina etu bi dikhai di ase de. Etia koa nishina mohan ena ena hoina bosti bishi thanda de ase this year tu. Age de moi koa nishina etu karne mohan nijor nijor jaga te Konyak Aoleng la naam te eneka nijor nijor jaga te tu eneka tu thake hoile bi unity jama kuri na gana gabole aro banduk mari kena dhum dham eneka na kuribo koina. Ena gana sana bi kora nai. Moi para tak apni khan osor te mohan bosti la Aoleng festival kina loi ase, gana sana kina gai ase, etu loi ahibo koina bhabna kora tu. Etia koa nishina mohan this year 2026 Konyak Aoleng tu mohan gorom gorom lua nai. Etu karne moi etu kobo koina ulai ase. Aro yate eni show karne moi Aoleng la naam te etu khan sob lagai na ase de. To bishi bhag, bishi manu pra jana khan to jani ase, aro najana khan kunba thakibo. Etu khan karne moi kobole mon ja to, etu tu jungle gahori la dat ase de. To ajikali duplicate etu bazar te bi etu plastic bana bi pai, 100 200 pra. Hoile bi etu ekdam original ase de. Etu tu kini bole napabo bazar te. Etu la ase. Aro etu mohan okoi koi. Etu okoi boga wala tu. Etu tu angba khan, rani raja khan pra tu duita lagabo. Aro ene ami khan tu ekta lagabo pare etu bi. Aro etu bi bishi dam laga ase, etu kohom koa to dam laga ase de etu bi. Aro etu tu bazar pra kine. Keneka kini na lagabo mon lagabo pare. Hoile bi yate etu blue color tu, etu blue color tu, etu khan, etu yellow wala khan pra mix kuri na eneka tu mohan anghu angha khan, ang khan, ang laga jat khan mohan etu tu gap gap kuri na etu ekta duita tu etu blue wala tu lobo pare. Hoile bi pure etu blue tu hoile, etu blue color pure tu raja aro rani khan laga mala ase etu. To ami khan najani na khushi khushi bi etu tu pure etu blue likhwak tu, etu tu ami khan lagabo naparibo koina ase de. To anghu angha khan tu etu dot dot na gap gap etu yellow color pra ekta duita ena milai kena tu lobo pare. Etu bi except wangsu wangsa khan pra. Ena koina moi ke bi baba baba khan pra koa la koa ase de. To upai nai, Aoleng la naam te moi dress loi na ulai ase. Dusra khan, dangor dangor khan, YouTuber khan, YouTubers khan, etu khan nishina hoise koile tu alag alag dusra bosti te, dusra jaga te, Konyak kiman villages ase, tate birai kena apni khan ke etu khan dikhai dibo thaka, hoile bi moi birabo bi napare. Kile mane moi chotu motu YouTuber ekta he ase, hoile bi moi la viewers khan olop thaka khan ke etu Aoleng laga naam te, Aoleng traditional khan, etu dress khan olop dikhai dibo koina ula laga he ase de. Aro etu tu hodai apni khan ke dikhai thaka moi la jaga ase, moi yate pahunchi jaise. Kile mane etia koa nishina Aoleng ase koina ki ki program khan aro ki ki attend kuribole aro apni khan ke dikhai dibole aro eku nai. Etu karne silent, silent te moikhan na Konyak Aoleng ena hoa para moi yate jai jaise, moi la farm house te. To hope kuri ase apni khan viewers khan aro moi la subscribers khan apni khan he bishi bhal para interest para enjoy kuri ase ula koina, bhal para Aoleng khai ase ula koina hope kuri ase apni khan he. To next year 2027 te log pabo ami khan sob jinda bhal hoile apni khan ke sob Aoleng la etu khan la loi na aibo. Aji tu moi ekla he etu memory ekta karne bi hobo koina moi ekla yate dress up kurina, dressing kurina, traditional lagai na moi ena ne video banabole ulai kena ase. To apni khan he bhal para mani se ula koina hope kuri ase. Etu moi la jaga ase. Hodai moi morning sam, morning sam yate birai de. Scenery o pura bhal hoa para na. Agiri bi yate bishi manu ahe na. Photo, video, ki ki kuri na time pass, ki ki khai na, bohi na time pass kuri na jai ase. Yate bishi manu agiri. Eneka traditional dress lagai lagai na jaga jaga para manu bishi ahi na jai jaise de. Etu jaga ki bhal ase koile scenery bhal aro hawa thanda thanda hawa mare. Aro yate bohile ekdum interest ase. Etu para moi morning te nohoile sham te moi anytime moi yate visit kuri ulai thaki de moi. Eman bhal jaga ekta ase. Aro yate ula nam te, pongcha nam te, moi Aoleng la gana bi ekta gai dibo, apni khan huni bole. O tani ngani chongpu Konyak chanla lan, Assam pucha Naga muza yichi cha. Yoi yoi Aoleng yoi yoi Christmas pa hai yi hai lu ne yi hai no ne ha ya yo Assam pucha te Konyak kata la na yit phalak Assam pucha Naga muza yichi ja. Iman bhal jaga, enaka manu aha jawa kuri ase. To aji karne imane hobo. Agire koa nishina. Aha sal tu bishi khushi moja kuribo aha sal tu. To this year tu moi aro moi la bosti manu, sangsa manu karne sob manu public khan para sob moi ke bi, moi ke bi koina mon bikhai o. Angba aro rani duita nathaka tu moi ke bi mon bikhai, moi bi enjoy nokuribo, moi bi Aoleng toh ena gorom gorom jabo mon nai koina sob manu para okay koina sangsa public chutu dangor sob mili kena this year tu enaka angba aro rani duita karne ena hoise. To mohan mon bia, mohan mon satisfy nohoa. Etu karne gana sana nagabo, etu karne ena dum dam banduk sunduk namaribo karne sob public manu para mani kena ena kura ase this year tu. To next year te log pabo, next year te Aoleng khan kina khai kina gana sana kina gai etu khan sob loi na ahibo de koina aji laga video iman te end kuri ase.